Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai fifiliaga tuai e matakau pule gahua he fakatufono ke lata mo e takitaki lahi ma e Ministry of Infrastructure. Kua matalahi e matakau lagaki mamafa Niue mo e tau pine fakamailoga ne moua mai he tau feua i Noumea. Ne fakahoko e tau feua laga pasikala tahuli, Rally of the Rock, he faahi fenoga evaeva ke he okioki Aho Fanau he Patuiki Fifine. Mo e kua tagi ai e tau logo mau ke he Aho Faiumu ki Avatele. Kua fakailoa ai he matakau pule gahua he fakatufono e takitaki lahi ke lata mo e faahi Ministry of Infrastructure, mo e kua fifili ai e lautolu a Andre Siohane ke lata mo e kotofaaga ia. Ko e fakaotiaga nei he tau kotofa takitaki lahi ke lata mo e tau hikihikiaga he fakatufono, ke pata mo e tuku fakalataha e laulahi he tau faahi gahua i lalo hifo he fā e matapatu faahi gahua lalahi, po ke tau ministries. Ko e tau matapatu faahi gahua lalahi ia, ko e Ministry of Natural Resources, Ministry of Social Services, Ministry of Infrastructure, mo e taha e matapatu faahi gahua ke lata mo e tau faahi gahua ne kua moua tupe mai fakatufono, po ke tau central agencies. Ko e Ministry of Infrastructure ne kua kitia foki e tau hikihikiaga ke talaga ai tolu e faahi gahua fakatufono, taha ke lata mo e faahi transport, taha ke lata mo e tau puhala moua mo e fakafano fekau, ke tolu aki ko e utilities, ka tuku fakalataha e faahi gahua papiliki, faahi gahua hila, faahi ke he malē vakalele, mo e taha foki e lā he faahi gahua fakapuloa. Ko Andre Siohane ne kua iloa mai, kua 21 e tau haana he gahua mo e fakatufono, kamata ai ke he faahi gahua vai, mo e une hake fakahaga ke takitaki e faahi gahua vai, ke he tau 2001. Ko ia foki ne kua takitaki, mo e lagomatai atu ai ke he fakaholoaga ke lata mo e matagahua Integrated Water Resources Management Project. Kua fai magaaho he fakailoa mo e liu kumikumi ai ke he tau tagata ke takitaki ai e faahi infrastructure, mo e kua manako ke tuku atu e tau fakamonuina ki a Mr Siohane ke he haana kotofaaga foou. Kua matalahi ai a Niue ke he tau feua fetoko lagaki mamafa ne fakahoko ai ki Noumea, ha kua moua ai tolu e pine fakamailoga ke he tau malolō ke he tau feua. Liliu mai e matakau ke he aho nei, mo e lahi e fiafia ke he ha lautolu a tau malolō. Ko e tau feua fetoko ma e Oceania, mo e atu Pasifika Toga ne fakahoko mai he aho 25, ke he aho 31 ia Me, kua hoko atu e matakau ha Niue tokofitu e fanau lagaki, mo e tokoua e tagata lagomatai. Mole e toko 200 e tau tagata lagaki mamafa ne kua o atu ke fetoko laulahi mai i Australia, Niu Silani mo Papua New Guinea. Ko e tau feua nei, ko e fufuta Oceania ne kua lagaki ai foki e tau fanau mai Niu Silani mo Australia, ka ko e veveheaga ke lata mo Pasifika, onoono ni ki a lautolu mai he tau motu Pasifika. Ko lautolu ne kua o atu he matakau ha Niue, ko Danny Nemani, Jack Feleti, Rex Rico Melekitama, Zeke Pullen, Chanel Tauasi, Malia Vea, mo Motoria Tano, mo e tau tagata lagomatai ko Alan Tano mo Mihi Nemani. Ko Danny Nemani ne moua e ia e pine siliva ke he tau tagata taane lalahi, 105 e kilo ki luga. Ko e fuata ko Rex Rico Melekitama, moua foki e ia e pine siliva ke he fufuta he tau fanau taane ikiiki ke he 105 e kilo ki luga. Ko e tama fifine ko Vitolia Tauasi ne moua e ia e pine apakula ke he tau fanau fifine ikiiki 75 e kilo ki luga. Talahau mai he takitaki he matakau ko Alan Tano, kua holo mitaki e tau feua, mo e lahi e malolō he tau fanau ke he ha lautolu a tau lagaki. Ko e tau feua nei foki ke maeke ke kitia, ko e hokotia nakai ke hoko atu ke lata mo e tau feua Youth Commonwealth Games ki Samoa he tau ka hau, pihia foki mo e Youth Olympics ki Saina. Amanaki ke fakatumau ha lautolu a tau fakaako mo e tau teuteu ke lata mo e tau feua Commonwealth Games i Glasgow i Scotland he mahina ha Iulai. Kua hauhau ai e pogipogi Aho Gofua i Mutalau Ululauta ke lata mo e tau paleko laga pasikala tahuli, Rally of the Rock. Tokologa foki a lautolu ne kua lagomatai atu ke he tau feua nei, ne kua tolo atu tuai ki Mutalau mo e fakatali ke he tau toa laga pasikala ke hoko atu. Onoono atu foki ki a lautolu tokofiha e tau toa motu ne kua paleko atu ai ke he tau feua he tau nei, ka ko e toko 19 e tagata ne kua kau fakalataha ke he fetoko nei. Lima e veveheaga he laga pasikala tahuli nei, kamata ke he hala vao i Mutalau ki Lakepa, hoko atu ki Tuapa, matutaki atu ki Makefu, ki Tusekolo, o atu hala loto ki Liku mo Lakepa, ki Paluki, ke he malē loa, he hala ki Hakupu ki Foa, he hala Hakupu mo ia ke fakaoti atu ai ki Talamaitoga. Ko ia ne kua kautū ai he tau nei ke he veveheaga he tau tagata taane, ko Simon Yates, ko e haana tulā ne moua, he lalafi oti e tau veveheaga, ko e 1 e tulā, mo e 4 e miniti. Ko e veveheaga he tau tagata taane motua ha lautolu a tau tau, ne kautū ai a Rob Kennedy, mo e haana tulā, ko e 1 e tulā 10 e miniti. Ke he veveheaga he tau fifine, ko Paula Suckling, ne mua atu e mafiti he tau fifine, ko e 1 e tulā mo e 21 e miniti. Ko Vanessa Gundry, ne mua a ia ke he tau fifine motua, mo e haana a tau tulā, 1 e tulā mo e 25 e miniti. Ko Alana Tukuniu, ko ia ni taha toa fifine Niue ne paleko atu ai ke he tau feua nei, tū tolu a ia he veveheaga he tau fifine mo e haana a tau tulā, 1 e tulā 5 e miniti. Ko e fuata tote ko Arton Siosikefu, ko ia ne mua atu e tote tau, 16, ti moua e ia e palepale pauaki ke lata mo e tau fuata mui, mo e haana tulā foki, 1 e tulā mo e 40 e miniti. Manako ke tuku atu e tau fakaaue ki a lautolu ne paleko atu, ti amanaki foki ke fakatumau ke he tau feua Rally on the Rock ke he tau 2015. Ko e Aho Faiumu ne kua mau ai e taha tagata gahua mai he faahi gahua fakapuloa, ko Tifaga Tukuiliu, haana hoana foou ko Rosalie Eleni Talagi. Kua lahi e fiafia he tau loto he tau kapitiga mo e tau magafaoa ne kua hohoko atu ke fakamooli ai ha laua fakafetuiaga. Tokologa a lautolu ne kua hoko atu ke he fale tapu he Ekalesia ha Avatele, mo e mamata atu ke he ha laua fakamauaga, kua puke ai e liu fale tapu, mo e maeke foki a lautolu ke hoko atu ai ke poki falu a tau ata. Matutaki atu e tau fakafiafiaaga ke he taha kaiaga galue ke he fale kai Talos mo e tau kupu fakamafana mo e tau matoma mai he tau mamatua. Kua fenoga mai pauaki foki falu a tau magafaoa ke lata mo e aho lahi nei ha laua. Ne fakaoti ai mo e tau koli tā mē mai he tau magafaoa laulahi, tau kapitiga mai he tau faahi gahua, mo e loga atu foki. Manako ke tuku atu ai e tau fakamonuinaaga ki a Tifaga, mo e haana tokoua foou ko Leni, pihia foki mo e ha laua, ko laua ko Siponua, mo e tau magafaoa he tau faahi ne ua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu feleveia pehē nei foki ke he tau vala tala tutupu he afiafi Aho Tuloto. Amanaki foki ke ha ha i ai e tau fakaholoaga ke he aho pogipogi ka hoko mai ai e fenoga he takitaki ko John Key, he 20 ke tā e matahola 10, mo e amanaki foki haana matakau ke tuku fenoga atu he aho pogipogi ka 20 ke tā e matahola 6. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia. Monuina e pō.